Cu li pedi scazi, lordi di fangu, si chidiva un pezzu di pani. Ora ca caminamu cu li scarpi, chidemu ancora un pezzu di pani. Cu stu passu nun sacciu comu ni finisci, sacciu sulu ca stamu jennu narrè narrè. C'è cu si linchi li panzi e c'è cu mori di pitittu. C'è cu lu travagliu lu schifia e c'è cu pi lu travagliu s'ammazza. Facitinni campari comu voli Diu, senza pinsera, senza scantu di nun aviri tecchia di manciari pi li nostri figli, di nun falli caminari arrè a pedi scazi nni lu fangu. Semu divintati schiavi di sti quattru omini, senza chi ni nn'addunamu, ni tennu e ni fannu soccu dicinu iddi. Lu populu è poviru e mortu di fami. D'iddi un poviru e mortu di fami nun c'è. Cu acchiana acchiana pensa sulu pi iddu e a natri ni tennu cu catini a guinzagliu comu li cani. Putemu abbaiari quantu vulemu, anzi, cchiù abbaiamu e cchiù bastunati ricivemu. È ura di rumpiri sti catini e pigghiari a muzzicuna sti patruna. Signuri, dunanni forza pi campari, facci capiri ca l'omu è uguali a l'atr'omu, di spartiri un pezzu di pani 'n parti uguali. Di amarinni l'unu cu l'atru, di dividiri li peni e li gioi. Aiutanni a pigghiarinni pi manu e furmari un cerchiu, unni dintra stu cerchiu ci fussi fratillanza, rispettu, uguaglianza tra tutti natri e tant'amuri pi tia. Chistu sulu natri vulemu.